الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب، الآمر بالزواج طلبا للتناسل والتعاون بالأصهار والأنساب، الناهي عن الزنا لما فيه من المرض والفقر وسوء الحساب. لا إله إلا هو يعلم ما تسرون وما تعلنون. وأشهد أن لا إله إلا الله حرم الفواحش والآثام. وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله حذر من الزنا وشرب الخمور. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي البهي الشكور وعلى آله وصحبه ذوي القدر العالي والشرف المصون. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e juulde e Rasuulu sallallahu alayhi wa sallam, mboɗo wiya on assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sikke alaa, minen ga min pini, emin naamndo on kala ɗo ngonɗon e jookli, mbete on pini. Banndiraaɓe julɓe, so ɗum yawti, ko adii fof ko uusikum wa nafsi awwalan bi taqwallahi taala wa taati. Ko adii fof ko mboɗo wasiyo on, ko huunde nde ngadoriimi wasiyaade hoore am haa gasi. Ko yo en kul Allah tabaraka wa taala, ɗoftoɗen Allah. Nde wonnoo kulol Allah e ɗoftaade Allah ko ɗum yaadata. E banndiraaɓe, en paamii hannde yewtere meɗen paaɗen koye dewle, walla paaɗen koye ko wiyetee dewgal ko. Dewgal ko Nela sallallahu alayhi wa sallam yamiri. Dewgal ko Allah tabaraka wa taala yamiri. Banndiraaɓe, wadde mbatten heen hakkillaaji koye men no feewi. Kono dewgal ene waɗi no yaarata. Allah tabaraka wa taala wi, ndesee ko dagani on resde rewɓe, ndesee ɗiɗo, ndesee tato, ndesee nayo. So on kulii noon on mbaawaa nuunɗude, mbaɗee gooto. E ko noon Allah tabaraka wa taala wi. Banndiraaɓe, baraaji keewɗi ene ndañoo heen. Nde wonnoo Nela sallallahu alayhi wa sallam wi, "Wa fi budi ahadikum sadaqa." O wi, "Nana won e husere goote mon sadak." E wadde en paamii wadde hay jotondiral hakkunde debbo e joom galle mum, eɓe mbindanee heen baraaji sakkiiɓe. Ɗum waɗi mbatten heen hakkillaaji no feewi. Ewa, ngannden Allah tabaraka wa taala kala ko yamiri yo en mbaɗ, baraaji ene ndañee heen. Nela sallallahu alayhi wa sallam kala ko wi yen mbaɗ, nafoore ene dañee heen. Wadde mbatten heen hakkillaaji koye men no feewi. E dewgal ko gilli, dewgal ko hoolaare, dewgal ko woowondirde, dewgal ko haaltidde, yeewtidde. Banndiraaɓe, ko ɗum woni ko ne welna dewgal. Kono dewgal so alaa gilli, dewgal alaa ngooka, dewgal alaa hoolondirde, ngal ɗon dewgal herƴat. Ko ɓuri heen heewde hannde noon, ko ɗum tampini renndo hannde ngo. A yiyat joomum en no ƴamondirta nde ene weli. Njaha hankande haa ndesondira hankande, wal iyaazu billahi, no ustoroo seeɗa seeɗa. Hankandi natti wadde yidde, natti wadde ngooka. Hankandi wonti tan dewgal. Ɗum noon waɗat caɗeele ko ɓuri heen heewde. So ɓooyii tan nattat wadde hoolaare, natta wadde korsa. So hoolaare nattii, korsa nattii tan, yidde hankandi tabittaa ɗon. Ɗum woni mbatten hakkillaaji koye men no feewi. Ɗum waɗi ene jari neɗɗo waasa heñaade ko wiyetee dewgal ko. Dewgal wonnoo waɗiraa ko haa bada. Dewgal wonaa huunde tan waɗeteende jooni jooni tan wiyee yo itte jooni jooni. Ɗum waɗi saɗa naata e dewgal a fotaani heñaade. Surtout noon so a dañii no Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wiiri ni joom diine. So tawii a dañii joom diine, anndu a malaama hankande, aan kam a gañiima. A dañii ngañaari, a dañii ɓeydaare, a dañii ɓamtaare, a dañii kisal. So a dañii, ngannduɗaa hoore ma debbo diiniyanke, ɗum fof ma ne wayi no timmini. Ko noon ne kadi aan debbo, so a dañii gorko diiniyanke, a malaama. Ɗum waɗi, banndiraaɓe, ko diine o woni fof. Hoto ndeerɗen e ko aduna ko, alaa. Ƴeewen ko wattinta ko. Ƴeewen diine o. Hoto gite men keewtu ko aduna ko. Alaa. Mbatten hakkillaaji men e diine o. Ɗum woni fof. So a dañii debbo diiniyanke, a ɓurii fof. Nde wonnoo debbo diiniyanke ma walle ne hannde, ma walle neede sukaaɓe maaɗa sa dañje mum. Ko noon ne kadi ma walle reende hoore mum. E denndaangal geɗe keewɗe kadi ma Allah walle sababu nde ko woni debbo diiniyanke ɗoftiiɗo ko. Ɗum waɗi mbatten hakkillaaji koye men no feewi. E wonde wonnoo caɗeele keewɗe ene ngona hakkunde debbo e gorko. Tawa won ko manki to bannge nder to. Yimɓe ɓe ndonka faamde ɗum. Boowal o, debbo o ene liggoo, ene fitta, ene lawƴa, ene waɗa tout. Kono nder o noon tawa won ko manki. Banndiraaɓe, ko noon so nder o mankii tan dey mankat. Nde wonnoon ko nder o woni fof. Ɗum woni, hay so eɗen mbatta hakkillaaji men e boowal o, mbatten hakkillaaji men e nder o, surtout onon suddiiɓe ɓe, mbatte hakkillaaji mon e nder o. Boowal o kala heen ko mbaɗɗon ne moƴƴi haa maayi, kono ko ɓuri heen heewde fawi ko worɓe, kañum en poti waɗde walla ƴeewa waɗooɓe mbaɗa. Wuppoyde ngannduɗaa hoore ma, yaltude en roondo panuuji en wuppoya en, walla teenoyde en, walla ngannduɗaa hoore ma waɗde won e geɗe. Ɗum ko gorko waɗɗi waɗde, remoyde en, luwoyde en, jabboyde en, ɗum ko gorko foti waɗde. Paamen ɗum, wonaa debbo foti waɗde ɗum ɗon, wonaa droit debbo obsude, wonaa droit tan mo foti waɗde. Ko force tan koko waɗɗi en waɗde, wonaa goonga. Haa won e worɓe heen sahaaji ene ngañira rewɓe mumen dawata. O kay nan naati nder suudu tan no wayno boogal ni dawata watta. Anani, fedde mumen fof walla haa jooni banndu mumen fof nana ndawa, nana ndema, mbaɗi jeeri walla mbaɗi waalo. Banndiraaɓe, debbo so hokkaama waalo, jombaani juuɗe makko ñaaɗa. Debbo so halfinaama yo rem waalo, waalo. Yo jogo njindaagu, jogo ngannduɗaa hoore ma luugal, jogo jalo. On debbo kay eɗen nganndi ngannduɗaa hoore ma juuɗe makko ɗatta. Ceemeede so waƴaama faggaade ko ñaami ko ɓuri daɗat ɗum. Wadde enen worɓe ɓe, enen ne teeloɗen. Wonaa wiide aɗa fawa e debbo jalo e jammbere, yo hettane toon. Mbiyaa kadi debbo yo waa no njiɗirɗaa ɗaatde ni, a waɗat ko manki kay. Ɗum waɗi mbatten hakkillaaji koye men no feewi. Ngannden ɗum waɗɗii koye men enen. Sen dañii noon rewɓe ene keedani en ene mbaɗa, e bismillahi. Ɓe mballa en tan. Kono hoto mbiyen kadi eɗen mbatta ɗum kadi force. So tawi debbo waɗaani tan mbiyaa aɗa yennira ɗum, walla aɗa bonna ɗum innde muɗum. Alaa, ɗum kadi fotaani wonde. Ɗum waɗi mbatten hakkillaaji koye men no feewi. Aha. E ngannden won ko heewi ene waɗe. Maa taw hankandi ko muuɗen tan ndeeƴen, walla ndemen tan ndeeƴen, kono ngannden nder o won ko wonaa heen goonga. Gorko ko kañum jeyi dépense, ko faggoyte, ko addoyte, kañum jeyi. Jeeri en, waalo en, pale en, fof kañum jeyi. Hetto noon ko joomum en mbadda, ngannduɗaa hoore ma maslaha, debbo wallu ma, eyi bismilla. Kono kam wonaa huunde waɗɗiinde, debbo so waɗaani wiyee ngannduɗaa hoore ma ko mbabba nan leli nan to ɗaani dawata ga, dawata ga, haa innde mum no bonne. Hankandi wal iyazu billahi, ɓe ngaani ñoha debbo, ɓe ngaani kaala debbo, o kay joom suudu, o kay addaani. Sinno ko joom suudu kaari o, alaa, on kay nana jogii jalo, nana jogii jammbere, on kay ko dawoowo jamma e ñalawma. Kono joom suudu makko kay gila ari, nan dambi tan nder. So wonaa waktu yo no ummo saggina. Eyi, noon foti wonde kay. Ko noon kay foti wonde. Ko ɗum kay konko. Kala ko woni nder suudu, ko ɗum foti waɗde. Kono ko yahata e boowal pale en, remoyde to en, teenoyde to en, feƴƴoyde ga en, ɗum wonaa ko waɗɗii mo. So waɗi en moƴƴi, so waɗaani ɗum wonaa ko waɗɗii mo. E banndiraaɓe, mbatten hakkillaaji koye men no feewi. Geɗel gonngel ngel ndentoɗen saaktude sirruuji ɗi. Debbo yo jogodo sirru e hoore mum. Gorko yo jogodo sirru e hoore mum. So wonaa noon aan debbo o, so tawii joom galle ma o natti waawde yettaade ma. E ɗum de alay sago kaala ɓaade waawa muñde. So joom galle ma o natti waawde yettaade ma, omo jogii rafi ngannduɗaa hoore ma to bannge ngoraagu, o ronki yettaade ma. Aɗa waawi wullitaade kaalanaa ɓe poɗɗaa haalande, walla kaalanaa mo poɗɗaa haalande, kaalanaa ɗum. Yo hokke heen feere, walla yo waajo joom galle ma o yo safroyo. Nde wonnoon ɗum ko haqqe debbo, ko debbo jeyi. Aha. Gorko ne hoto wii ene nangto e daande ɓaade sellaani. Njamireɗaa ko yaa safro fodde hitaande, so a sellii moƴƴi, so a sellaani woppu. Mbaasa surtude hoore ma kadi. So tawii ngannduɗaa hoore ma a jaggii debbo, te debbo o ene hatojini ngannduɗaa hoore ma e jotondiral ngal. Ko njagguɗaa mo, njagguɗaa mo ko fof, ngannduɗaa ko hoyde, sabu o haaltoyto. Ko muña muña ko fof so ɓooyi wattata haalde. So watti haalde ko aan tan hoyata. Wadde ene ɓura moƴƴude, ene ɓura yooɗde. So tawii a anndi a sellaani, konko wii o waawaa muñde. O natti waawde muñande ma hankandi, konko hakkille makko watti hettude e ngoraagu, woppu mo mbaasa lorlude mo. A jaggat haa moƴƴa tan tawa oɗon njondira walla ngoppa. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Jaggat haa moƴƴa walla ngoppa ɗum, tawa koye moƴƴere kadi, tawa koye teddungal. Ɗum waɗi banndiraaɓe mbatten hakkillaaji e koye men, ngannden dewgal kadi ko sirru. Mon fof yo reenan goɗɗo on sirru mum e secret muɗum. Wonaa a anci debbo tan kaala anne secretji mum, sirruuji mum nder fof kaala haa laaɓa. Ko ni o wayi, te ko ɓuri haamnaade e makko, no wayi siccude, no wayi luuɓde, ko ɓuri haamnaade e makko, nder makko kadi laaɓaani, boolo laaɓaani, ko ɓuri heen haamnaade e makko tan kaala sirruuji joom suudu ma tan fof haa laaɓa. Walla aan debbo, so a anci tan kaala sirru joom galle ma haa laaɓa. Noon o wayi fakkude, ko noon o wayi ɗum ɗo, noon o wayi nanngam, noon o wayi ukkude, noon o wayi ayi. Wona e saaktude sirru muɗum. Banndiraaɓe, ɗum yooɗaani. Ndentoɗen ɗum. Geɗel gonngel ngel kadi, debbo yo rento wonde gujjo. Ɓuri bonde fof ko janfaade joom galle mum. Nelaa sallallahu alaihi wasallam o wi, so tawi debbo ngannduɗaa hoore ma reeni waktuuji mum, reeni terɗe mum, ɗoftiima joom galle, naata aljanna. Al mar'atu iza sallat khamsaha wa samat shahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha dakhalat al janna. Nelaa sallallahu alaihi wasallam o wi, debbo so juuli waktuuji mum joyi, hoori lewru koorka, reeni terɗe mum, ɗoftiima joom galle mum, ko aljanna fay. Ah. Ɗum waɗi mbatten en hakkillaaji e koye men no feewi. O wi kadi ene jeyaa e rewɓe naatooɓe aljanna debbo mo ngannduɗaa so tawi joom galle muɗum alaa ɗon, o reenana joom galle makko o dépense muɗum, woni ration muɗum, o waasa bonnude. Kala debbo bonnoowo rationaaji, banndiraaɓe, oɗo debbo, wal iyaazu billahi, en moolima Allah, oɗo wona debbo moƴƴo. Debbo mo ngannduɗaa so tawi joom galle ma addi ration tan, jooni jooni a buddilto, ndokka ga, ndokka ga, njaɗa ga, ndokka ga, bonna ga, njaggira no feewraani. Ɗum noon, banndiraaɓe, kadi mbatten hakkillaaji koye men no feewi. Nelaa sallallahu alaihi wasallam wi ene jeyaa e rewɓe moƴƴuɓe, debbo mo ngannduɗaa deenanoowo joom galle mum ration muɗum. Debbo mo ngannduɗaa mo bonnataa ration, bonnataa nguura. O wi on debbo ko debbo moƴƴo. O wi debbo mo ngannduɗaa kadi reena hoore mum, sanga nde joom galle muɗum wirni alaa ɗon. Reena hoore mum. So tawi a wirnima ga makko, an gorko o, taw ma reenan ma jawdi ma, o reenan ma hoore makko. Ɗum kadi mbatten hakkillaaji koye men no feewi. Debbo kadi, no mbiɗen ni, yo rento janfaade. Heen sahaaji, eɗen njiya, wal iyaazu billahi, en moolima Allah, adda caɗeele, adda hare, gorko salo haalde. Won ko welaani haalde. Won ko joom suudu ma ene waɗa nder suudu. Aan gorko a yiɗaa haalde, nden ko weññude mo wonata. So tawi a yalti a seeri debbo, a wi mi ke ceerdumoo ko gujjo. Kala no ɓoortumi wutte, o janfoto itta. Kala no ɓoortumi pantalon walla ɓoortumi haa jooni caaya, o ittat. A addii debbo o ayiba hankandi. Jooni noon gorko salo haalde ɗum. Seera debbo o, taw ko seeri debbo yimɓe fof ngoni e felde mum. Ko ngam mi nani ko seeri debbo o kay jaraani ni, tawa noon wonaa ɗum o seeri debbo, won huunde wonde sakkiinde ɗoon. Ko sabu nde ɗoon huunde waɗi mo ngannduɗaa hoore ma seerde debbo o. Tawa debbo ko gujjo. Wal iyaazu billahi, en moolima Allah, ɓuri bonde fof aduna ko debbo gujjo. Ɗum wonaa eɓe mbiya ngannduɗaa hoore ma fawru so watti ñaamde cammeeje. Ni hankandi jiggoore boni. Fawru, ii, so wona watti ñaamde cammeeje, eɗen nganndi hoolaare hankandi natti. Fawru kañum moftanno cammeeje, wadde debbo, ko to woni ɗo henna, ko ɗoon jawdi heewi moftaade. Ɗoon gorko heewi moftude kaalis muɗum. Jooni noon so tawi debbo o kañum hoore mum watti janfaade. Ene ittoya e kaalisaaji ngannduɗaa hoore ma joom galle mum ne nawna, waɗoya wona geɗe, waɗoya wona tuuruuji, walla waɗoya wona piye, taw joom galle muɗum tinaani. Banndiraaɓe, ko jamfa de, ko huunde harmunde de, nguyka ko nguyka tan de. Hoto sikku ko joom galle ma tan, sa wujji baasi alaa de. Sa wujji a dañoyte heen caɗeele de, janngo yawmal qiyamati toon alaa, ngaɗa ko joom galle walla ko joom suudu. Min kay o so mi wujji ni ɗum ko joom suudu am ngujjanmi, walla so mi wujji ni o ko joom galle am ngujjanmi. Ɗum alaa yawmal qiyamati de. Alaa, alaa. Mum fof waɗa ko hoore muɗum. Kala ko ngujjanɗaa joom galle ma gaay yenna, yenana janngo yawmal qiyamati mo kesso e baraaji ma ɗi itte. Ɗum waɗi mbatten hakkillaaji e koye men no feewi. Ena jeyaa e debbo wonde kiitaaɗo, debbo gujjanoowo joom galle muɗum. On debbo wona ɓeydoowo. Ɗum koye kiite debbo jeyaa. Ɗum koye waasde moƴƴude debbo jeyaa. Kala nde gorko dañi oɗo debbo, yo anndu kam dañi kam geɗel e rewɓe bonɓe ɓe. Debbo gujjo, wal iyaazu billahi, en moolima Allah. Woni banndiraaɓe, wadde mbatten hakkillaaji e koye men no feewi. Ena jeyaa kadi ko hulɓinii debbo keewɗo haala. Banndiraaɓe, debbo keewɗo haala, nde wonnoo sawtu debbo ko awra, debbo kañum fof ko awra, hay sawtu mum ko awra. Jooni noon so wontii ko keewɗo haala, kala nde o haali mo hunci sawtu makko e dow woɗɓe ɓe ngonaa joom harameeɓe makko, yo anndu malaykaaji kam nana ndoga ma, nana kuɗa ma, nde wonnoo sawtu o ko awra. Woni ene jeyaa e debbo kadi kiitaaɗo, debbo keewɗo haala. Debbo yo famɗintu sawtu. Kono wonaa mo kaaldata fof daande ma nana yalta boowal. A wonda ko weleleli, weleleli, wele, aɗa nana haala tan. Banndiraaɓe, ɗum kadi koye kiite debbo jeyaa. Debbo keewɗo haala. Wal iyaazu billahi, en moolima Allah. Ko huunde hulɓiniinde. Banndiraaɓe, geɗel gonngel ngel, debbo yo wonat ceniiɗo, yo won laaɓɗo. Yo wonat laaɓɗo. Nde wonnoon kala suudu ɓurndu laaɓde, kala suudu ɓurndu uurde, kala suudu ɓurndu senaade, nduu ɗoon suudu malaykaaji yurmeende ɓurata yiɗde, nduu ɗoon suudu yurmeende ɓurata naatde, nduu ɗoon suudu ɓurata waɗde yaajeende, nduu ɗoon suudu ɓurata waɗde nanndiral. Mbatten heen hakkillaaji no feewi. Wonaa meere waɗi Rasul sallallahu alaihi wasallam, o wii kon ko omo yiɗi ngannduɗaa hoore ma rewɓe, omo yiɗi ko uuri. Kono o waɗi ko ɓuri yiɗde ko noon e njuulu. Wa jaaltu qurratu ayni fi solat. Mi waɗi ko ɓurmi yiɗde ko e njuulu. Aha. Holko waɗi Rasul sallallahu alaihi wasallam labaade ngannduɗaa wiide ene yiɗi ngannduɗaa hoore ma rewɓe? Wonaa Nela sallallahu alaihi wasallam rerɗude e dakamme o de. Ala, sallallahu alaihi wasallam. Ko baraaji dañeteeɗi heen ɗi, ko yurmeende dañeteende heen nde, ko ɓeydaare dañeteende heen nde. Yurmeende nani heen, baraaji nani heen, ɓeydaare yimɓe nani heen. Mbete diine o ene yeña ɓeydo, sabu kala mo resi o addi, ma jibin, walla so jibinaani kam, ma leñol mum naatta heen. Ma leñol mum naatta diine l'islam, sabu wonti esiraaɓe Nela sallallahu alaihi wasallam, wonti keyniraaɓe Nela sallallahu alaihi wasallam. Waɗde diine o wona koye ɓeydaade. Aha. Ɗum waɗi mbatten hakkillaaji e koye men no feewi. Debbo yo laaɓat e nder galle mum, yo uurat e nder galle mum, yo uurat e nder suudu makko. Nde wonnoon won sirruuji keewɗi, secretji keewɗi gonɗi heen. Surtout noon fewnude suudu, surtout fewnude suudu, wertude ndaɗɗudi haa feewa, mbaɗa cuuraay walla lati uurɗo. Banndiraaɓe, won sirru keewɗo woni heen. Hol sirru keewɗo gonɗo heen? Malaykaaji yurmeende njaltataa ɗum suudu, ngona koye duwanaade debbo o. Malaykaaji yurmeende mo nduwani, so ɓiɗɗo yalti heen, tawata ko barkinɗo. Kono suudu nana saɓa, wal iyaazu billahi, moolima Allah, ɗum ko buubi, ɗum ko koowooje, ɗum ko comci nana cari, ɗum banndiraaɓe, ngannden ɗum ko huunde hulɓiniinde, maa mbatten heen hakkillaaji no feewi. Waɗde kala debbo mo senaaki, laaɓaani, siwilisaani, toppitaaki suudu mum, ngannden oo debbo kadi ko kiitaaɗo. Aha. Sabu uuranteeri ndi, ko uuratee ko fof, ene waɗi ngannduɗaa hoore ma sirru ko ɓeydata hakkunde debbo e joom galle muɗum. No waɗi ko ɓeydanta hakkunde debbo e joom galle mum. Geɗel gonngel ngel, banndiraaɓe, ene jeyaa ko herƴinta dewgal hakkunde debbo e joom galle mum, waasde yewtidde. Banndiraaɓe, dewgal ko maa yewte, maa yimɓe njewtida. Kono tumman, tumman, o nan to tummini, o nan ga tummini, hay gooto alaa haaje goɗɗo. Surtout no ɗo zamanu hannde. O nana jogii téléphone mum, ene ooñi, ene connecti. O nan to jogii téléphone mum, ene ooñi, ene connecti. Banndiraaɓe, holto yidde woɗata? Yidde kay e korsa e ngooka e yewnude joomum. Wonata ko sabu oɗon njewtitno, oɗon kaaldanno. Kono so woni debbo e gorko njewtitta. Gorko so ari tan naatti wona bannge mum e yeeɓa télé, walla hankadi jagga haa jooni téléphone mum e yeeɓa TikTok, walla haa jooni ene connecti, ene haala e WhatsApp. Debbo kañum nan to ko noon woori. Banndiraaɓe, ngal ɗo dewgal wattaa yidde, wattaa kadi korsa. Dewgal so waɗaani yidde, waɗaani korsa tan, banndiraaɓe, ko yaltata heen ko feewaani. Ɓiɓɓe moƴƴuɓe njaltata koye beldal ngal. Surtout noon debbo e gorko, sene mbeldi to bannge jotondiral to. Surtout debbo e gorko, sene mbeldi to bannge jotondiral to. E ɗum alaa ko foti. Ɓuri hulɓinaade fof ko debbo e gorko to bannge jotondiral to, kadi tawa ɓe mbeldaani. On sahaaji, hay so debbo o to bannge boowal to, ene toppiti geɗe boowal ɗe. Kono ɓaade tan to nder to henno won ko haɗata gorko o haa fewnito e makko, yo anndu kon ko debbo o jogoraani maleede. O jogoraani kadi dañde kono male. Wonnoon sirru o woni ko to nder bannge jotondiral to. Ko ɗum addi fof, ɗum addi teŋe makko ɗe, ɗum addi hujjaaji ɗi, ɗum addi damborɗi ɗi, ɗum addi fof, addi fof ko jotondiral ngal yo woot. So jotondiral alaa kay, ceerno, ɗum kay jaraani ko ma resani, o resataani. Ɗum waɗi banndiraaɓe, yewtidde nde alaa ko foti. Yewtidde hakkunde debbo e gorko, ko njewtata ko, ene njewta, ene njala ko, ene kaalda, ene ndisnondira ko, alaa ko foti. Kono debbo ƴetti feere mum tan, ko kañum tan wondaaka yaha laawol mum. Gorko so ƴetti feere mum, kañum tan wondaaka yaha laawol mum. Ngal ɗo dewgal herƴat. Debbo e gorko ko ma ndisnondira. Sahaa e sahaa fof ma njewtida, kaaltida. Sa sokli joom galle ma huunde, aan debbo o, mbaasa haalde nder public ma. Ene jeyaa e debbo puuyɗo, mo finaani, faamaani. Debbo garoowo tan tawa joom galle mum e wonde yimɓe tan. Tan wiya, "E, aan aɗa ɗo, aan tan laawo wene dugde." Alaa, on debbo finaani kadi ko puuyɗo. Sa ari aɗa nodda joom galle maaɗa e nder yimɓe, ko adii fof ko poɗɗa ko ɓallaade sara makko, ñuumoɗaa, ndeeyaa mo. Walla so tawi a daroto, ndeeyaa mo, o yalta, ndeeyaa mo haa woɗɗa. Ko mbaawɗaa naamndaade mo fof, kaalnaa mo. So tawi kadi a woowi ka gooɗo dugde e makko kadi, walla furaade makko, ngoppa haa teelon kam, puroɗaa mo walla ndugde e makko. Ɓaade kam ka jaasɗo aɗa furo joom galle ma. Kono e nder yimɓe, pour tan yiɗde hollirde ka baawɗo aan. Pour tan yiɗde hollirde yimɓe ko aan waawi joom galle ma. Banndiraaɓe, nganndee baawgol joom galle mum welaani wasoraade. E rewɓe heewɓe hannde ene mbasoro, kañum en mbaawi joom galleeji mumen. Ko ko mbelaa mbaɗata walla ko ko mbelaa mbiyata. Banndiraaɓe, kala debbo basortoo ɗum yo anndu booraama dañi bonngol. Debbo won ko foti wasoraade rewɓe ko wonaa wiide ko min waawi mo, ko ko mbelaami o waɗata. Kala ko mbiimi o waɗa, o waɗata force. So waɗaani mo anndi mi. Debbo fotaani wasoraade ɗum, ngannduɗaa hoore ma, renndo. Fotaani wasoraade ɗum, ngannduɗaa hoore ma, rewɓe kadi. Debbo foti wasoraade: min kay joom gallam heyɗata. Min kay joom gallam ɗomɗata. Min kay joom gallam kala ko wii ko ɗum mbaɗanmi, gila subaka haa naange muta. E ngona e wasoraade ɗum joom galle. Kono aɗa wasoro: min joom gallam o, min o suusa kam, min kala ko mbelami ɗum mbaɗami, kala ko mbelami ko ɗum mbiyami. Min omo anndi, min mi jeelani. Sa jeelani kay wona joom galle ma kolata. Wadde noon, nden sa wayi noon, ngannduɗaa sukaaɓe ma mbaɗataake barke. Sukaaɓe ma pewata. Wadde dewgal, banndiraaɓe, alay sago waɗa korsa, waɗa ngooka, waɗa jewtidgol hakkunde debbo e gorko. Joomen jewtida, mbadda gaajaade. Rasul sallallahu alaihi wasallam kañum ko baddotooɗo gaajaade. Nelaa sallallahu alaihi wasallam duƴƴinde suddi mum fof, wona yewtidde e mumen. Ene haalda e mumen, ene yewtida e mumen, ene wadda e mumen gaajaade. Gorko ko ma wona farceur e galle mum, wona farceur. Mberta yeeso ma ngo, mbertana galle ma yeeso ma. Mbasa wi tan aɗa fiya keccana tummini tan hankandi, ko aɗa joñi bannge tan hankandi, woni iyadu billahi, en moolima Allah. Hankandi sa naati galle tawaade ko mbaroodi naati galle ni, ene ndogma ɓe, ene ndogma ga, sukaaɓe ngarata e maaɗa, mawɓe cuusa yettaade. Alaa, gorko a fotaani waade noon. Dewgal wonaa kaso. Alaa, wonaa noon. A fijat, njalaa, njeewtaa. Wonaa wiide tan aɗa joñoo bannge, aɗa jogoo kumaani tan hankadi. E addu ga, e waɗ ɗum, e waɗ ɗum, waɗ ɗum. Aɗa furoo ɓe ga, aɗa fuuftoo ɓe ga. Alaa, dewgal wonaa kaso. E ɓona ƴeewen no ndognirten dewle ɗe ni, banndiraaɓe. Wonaa a wiyaama ko aan woni gorko tan hankadi, aan jogii karawaas tan hankadi, mbiyaa keɓɗaa fof aɗa lappa. Walla aɗa jogoo kumaani hankadi, woni iya dewel foftataako. Hankadi yo waɗ ɗum, addu ɗum, waɗ ɗum, waɗ ɗum. Accu weemde. Aɗa furoo joom suudu ma nder yimɓe. Accu weemde, Allah bonni ma, a weemi, nanngam, nanngam, aɗa bonna innde ma joom. Aɗa bonna innde joom galle, joom suudu ma nder yimɓe. Nganndaa ko bonnata innde makko, bonnata ko innde maaɗa. Sabu so a wiima ko beemɗo, wadda resi beemɗo. So a wiima ko kuyuɗo, wadda resi kuyuɗo. Yimɓe ko ɗum njaggirta mo. Wadda ƴeewat aan gorko o konnguɗi ɗe njaltinta feewde e joom suudu maaɗa. Banndiraaɓe, won rewɓe heewɓe ene keewa dewle tawa wonaa ayiba. Goranɗen ɓe ngalaa chance, ɓe ndañaani worɓe fotɓe, ngannduɗaa hoore ma, resde ɓe. Won rewɓe ene keewi dewle, kono wonaa eɓe ngoni, ngannduɗaa hoore ma, wonaa bone nana wona e maɓɓe, alaa. Wonaa eɓe njogii caɗeele, alaa. Wadde banndiraaɓe, ngannden wonaa heewde dewle woni bonde. Kono hankadi debbo so dañii dewle ɗiɗi, dewle tati tan, hankadi o dañii bonngol. Wiyetee hankadi, woni iyaazu billahi, mo woni mala o, o kay hankadi o waɗaaka barke. O resaama dewle tati walla dewle nayi, waɗaaka barke. Joomum en ngoni e bonnude innde debbo o. Tawa noon wonaa pour ɗum, o dañaani tan kono fota, o dañaani tan, o alaa chance dewgal. Sëy chance la, Jolfo mbiya, haa jooni dewgal ko chance. O dañaani kon ko chance jooɗaade e dewgal. Omo yiɗi kono ronki. Ko noon ne hay gorko en, sahaaji men mbiya omo heewi dewle. Mo resa mo seera. O alaa chance kon koni. Wonaa ɗum woni bonngol ngol, banndiraaɓe. Mbatten hakkillaaji e koye men no feewi. Sahaaji debbo ne rese waasa jibinde. Yimɓe alaa ko keddata ɗum, kaari jibinta, kaari jibinta, o kay nanngam, o kay nanngam, yimɓe ne mbonna innde makko. Taw woni koye gorko o, ndiyam mum moƴƴaani. Ɗum kadi ne waɗa. Ne waɗi rafiiji, wona rewɓe ene mbaɗi rafiiji, rafiiji ngannduɗaa hoore ma terɗe nder. Ene waɗi, ngannduɗaa hoore ma, ko wiyetee rafi farji, woni tergal debbo o tawa nder ene rafa. Aha. Woni, ngannduɗaa hoore ma, tergal ngal tawa no wula nder. So gorko wonde e makko tan, e won ko yalte mum, woni haa jooni ndiyam yalte gorko o tan. Nguleeki nder ndi bonnat maniyyi gorko o. Bonnat maniyyi gorko o. To bannge science, won rafi gonoo e nder tergal debbo. So tawii gorko jotondiri e makko tan, bonnat fabrication jaltanno ɗo, woni ngannduɗaa hoore ma alaquuji ɗi. Ko nguleeki debbo nder ki bonna ɗum, taayna ɗum. Taayna ɗum. Ay no ƴettirta glace mbaɗa e ndiyam, saayna ɗum ni, kañum ne ko noon bonnirta ɗum. Ɗum ne woodi, wona rewɓe ne woodi, kañum en ko noon mbayi. Tawa kañum kala ne mani gorko ari tan, jaɓɓoto ɗum, nguleeki taayna ko wonanno les spermatozoïdes, ko wonanno ngannduɗaa hoore ma ɓiɗɗo ko, saayna ɗum. Ɗum hankande maayi, wara ɗum ɗoon e ɗoon. Ɗum waɗi hay fécondation ɓuri heewde waɗde koye dabbunde tawa no ɓuuɓi. Nden alaquuji ɗi leelata maayde. Woni ko yaltata heen ko ne heewi. So gorko maniima jooni, ene yalta heen haa heewi, haa heewi, haa heewi, ɗi ɓara waade kono ngilkon tokoson ni, ene famɗi. Kono noon ene yaawi maayde. Surtout so woni nguleeki noon. So woni dabbunde ene wuura. Ɗum waɗi rewɓe heewɓe ko ɓuri heen heewde keewi sowaade koye dabbunde. Won noon ndeen ne waawi wuurde fodde balɗe ɗiɗi walla balɗe tati tawa maayaani. Haa ovaire o ara. Woni ñalawma ovulation debbo walla jamma ovulation debbo haa ara. E ɗum noon, so tawii debbo o wondi ngannduɗaa hoore ma hararatul farj, woni nguleeki ngannduɗaa hoore ma farj, nder o ne wula. So gorko o maniima tan, bonna ɗum. Ngonɗon duuɓi keewɗi, so tawii debbo o safraaki, ngonɗon duuɓi keewɗi, debbo o waasa jibinde, wiyee debbo jibinta, tawa ne wonde rafi o safraaki. Sahaaji gorko o kañum hoore mum, banndiraaɓe. E ɗiɗon alaquuji ɗi kaalten ɗi ene maaya e nder gorko o. Tawa reedu gorko o woni ɗaɗol ummingol ngannduɗaa hoore ma ngaandi ga. Eɗen nganndi gorko, ngoraagu muɗum ene jeyaa heen ɗaɗol ngaandi ga, tello faye keeci ga, yetto ngoraagu ngu. Ngol ɗon ɗaɗol ene wula. Ngol ɗon ɗaɗol heen sahaaji ene wula, so wulii noon, ko wonannoo ɓiɓɓe ko woni alaquuji ɗi, so ndewee ɗaɗol ngol yehi haa woɗɗii tan, ɗi caayat, heddoo ndiyam meham. So heddiima ndiyam meham, so maniyiima konko gorko o e debbo o, hay so ngannduɗaa hoore ma ovaire o ari, ɗum tootaar koko maayi, debbo waawataa wonde cowiiɗo. Wadde banndiraaɓe, paamen ɗi sifaaji fof to bannge nder, ene wona e debbo, ene wona e gorko to bannge jibinirgol. Gorko so siforiima kañum ne hono nii henna, ene wona sabaabu o resa debbo o, debbo waasa wonde cowiiɗo sabu ndiyam makko bonat. Ko fabrikannoo hankandi haa jippo, haa yettoyoo ko. Ene waɗa caɗeele to bannge laawol ngol, nguleeki ki bonna, ngannduɗaa hoore ma, alaquuji ɗi, alaquuji ɗi ngonta ndiyam selba. So tawii gorko o maniyiima e debbo o, debbo wonata cowiiɗo. Banndiraaɓe, oon sifa kadi ene wonata bannge gorko. Ɗum waɗi hoto ñaawen huunde tawa en nganndaa ko woni nder ko. Njiyaa ƴeekiraaɓe ngona e mallude, ngannduɗaa hoore ma debbo o, o kay jibinta, sinno addiino goɗɗo, tawnoo ko min dañi, ngannduɗaa hoore ma, tawnoo ko a dañi mbeelu, tawnoo ko neene dañi taaniraaɗo, tawa noon ko joom galle o hoore mum woni ko sellaani, ko banon gorko o hoore mum woni, ngannduɗaa hoore ma, mo sellaani. Wadde debbo ene wona e muɗum rafi o, gorko ene wona e muɗum rafi o. Rafi goɗɗo o kadi ene wona e debbo, woni nder tergal debbo to henna, won ƴiyal gootal, won ƴiyal gootal wonata toon to bannge science. Banndiraaɓe, jaŋde alaa ko woppi haydara, hetto ko njannga, paama walla mbaasa faamde, kono jaŋde hay huunde woppaani. Fof so a janngii a faamat ko woni nder ko. Wone rewɓe, ene woodi wone ƴiyal wonata nder. Ewa, so tawii gorko o maniyiima e makko, way kono ɗeɓara waade kono ko kawsi ni, kono wayata kono ƴiyal ni kam, kono dollo, ene wona e nder debbo won rewɓe. So tawii gorko o maniyiima tan, so weltiima konko debbo o, so weltiima konko debbo o, tan way kono yaltat ni, way kono wuttoto ni. So yaltii tan, hawre gorko o weltiima, mani muɗum o yahata. Ko ɗoon haggata. Surtout so wonii ceeɗu, so haggii ɗoon, hagga ɗoon, hagga ɗoon, hagga ɗoon, haa maaya. Haa alaquuji ɗi maaya, mbaasa yettoyaade ɗo paanoo to henna. Sabu falat ɗum, so arii ardata koye nguleeki, warata ɗum. Ne woodi ɗiɗon ayibbaaji ne ngone wona rewɓe, ɗum noon a anndata ɗum e debbo, so wonaa ndesa ɗum. So a resii ɗum, a anndata kadi, so wonaa naamndoyɗa. So wonaa naamndoyɗa. Wadde ɗiin sirruuji nana ngoni nder to bannge jibinirgol, banndiraaɓe. Sen paami, ene wona e gorko, ene wona e debbo. Bannge jibinirgol, ene wona e debbo, ene wona e gorko. Wadde ɗiɗo ayibbaaji fof ene ngooda e meɗen. Mbatten en hakkillaaji e koye men no feewi. Wadde en paami, ɗiɗo ayibbaaji so ngone e meɗen, moƴƴi ko hono ni joomum en cafro. Kadi njogoo kadi ngannduɗaa hoore ma sirruuji e sekkereeji. Gorko, so a anndi aan a sellaani to bannge ngannduɗaa hoore ma, ngoraagu ma sellaani, safru. Safru. Ina waɗi rafiiji, ina cafro. Ɓaaɗa, surtout so hawre a jibidinaaka heen, safru. Ndillina sabaabu haa Allah wallu ma cella, sabu debbo mo ngadduɗaa o ko sabu ɗum. Debbo mo ngadduɗaa o, so a jotondiraani e makko, kay way kono hay so a addi miliyaaruuji, miliyoŋaaji, mbaawa wondude. Woni mbatten hakkillaaji koye men no feewi. Eey. E kadi gorko hoto wii ko kañum tan jogii hankandi hattan. Kañum tan jogii ngannduɗaa hoore ma yamiroore, yo waɗ ko mbelaami. Yo waɗ ko mbelaami, alaa heen de. Yo waɗ ko mbelaami, yo mi waɗ no mbeliraami ni. Yo mi dukku, yo mi furo, yo mi fii. Yo mi ƴatto. Gorko yo rento ƴattaade joom suudu muɗum. Banndiraaɓe, ko huunde hirƴinoore dewgal, ko hirƴinoore ngannduɗaa hay ɓiɓɓe ma arooɓe. Hay ɓiɓɓe ma arooɓe, so a wonii ƴattooɗo joom suudu ma, hay ɓeen mbonat. Waɗi ndentoɗen banndiraaɓe ɗum. Mbatten hakkillaaji e koye men ko haaletee ko. Hay gorko ne hiite. Gorko mo ngannduɗaa e nder galle maaɗa, hay gooto iwrataama nano, hay gooto iwrataama ñaamo. Aɗa haani, aɗa haaɗi tan no kaaniiji teyso ɗi ni haaddi. Ka ñaaɗo tan aɗa furo ga, aɗa fufto ga, ene ɗum ko kiiti. Aha. Wadde gorko yo rento ɗum. Gorko yo rento ɗum. Gorko yo jogoto konngol e nder galle mum, kono yo rento ngannduɗaa hoore ma wonde bonɗo e nder galle mum. Aha, jogaade konngol kay no moƴƴi haa maayi, ɗum kay firtaani wonde ñaaɗo. Ko poɗɗa yamirde ko yamir, ko poɗɗa hadde ko haɗ, kono ka mbaru tan. Nana tan yimɓe ne mbiya ngani kaari, o kaari kay hay goɗɗo ɗippata e galle o, ko ni wayi. Kaari hay goɗɗo ɗippata e galle mo. Rewɓe cuusa hay dillude ko net. A, reno de. Yurmeende Allah de ne arde maɗa aan gorko, sababu no yurmaade mo joom suudu ma e sukaaɓe ma de. Man la yarham la yurham, kala mo yurmataako, yurmetaake de. Aha. Batten hakkillaaji koye men no feewi. Kala mo yurmataako, yurmetaake. Wadde njurmondiren. Banndiraaɓe, e geɗel cakkitogel ngel, eɗen mbaajo, eɗen mbasiyo. Surtout noon worɓe ɓe e rewɓe ɓe kadi mballondiren heen no feewi. To bannge ɗiɗo telefoŋaaji, njiyaa debbo ene ñuumboo woɗɗitoo joom galle muɗum, walla nodde téléphone woɗɗitoo joom galle mum, ene ñuumboo les. Banndiraaɓe, ɗum addata ko tuuma muuya. Tuuma muuya so arii noon, hoolaare nattat. So hoolaare nattii noon, yidde nattat. So yidde nattii, korsa nattat. So korsa nattii, hankadi njurum nattat. So yurme nattii, hankadi dewgal boni. Ɗum fof ene saaboo ɗum. Ko debbo noddete téléphone tan, joño, hankadi ne ñuumbo ne haala, walla ƴetta téléphone ngel tan, joño e bannge. Banndiraaɓe, ɗum ne adda tuuma muuya, ndentoɗen ɗum kadi. Kala ko ne herƴina dewgal, ndentoɗen. Mbatten hakkillaaji koye men no feewi. Banndiraaɓe, to numéroji men to bannge Mauritanie, numéroji men Mauritanie ko WhatsApp kadi ko appel. Numéro gadano mo keewɗen huutoraade o, WhatsApp muɗum o no feewi, ko 31 38 55 29. 31 38 55 29. Ko WhatsApp, ko appel. Numéro goɗɗo o kadi Mauritanie, o ne kañum ne ko 46 47 88 05. 46 47 88 05. O ne kadi ko WhatsApp, kadi ko appel. Numéro goɗɗo Sénégal o, on ko 78 871 96 28. O kadi ko appel, kadi ko WhatsApp. Banndiraaɓe, yo Allah hokku en qirraade e tabitde e wattorde. Ko musidɗo mon Saada Ousmane Sy, on njaaraama.